Ала расулиллагь. Шу Рамазан айны артдагъы гюнлери хас окъда агьамият бермели тарыкълы затлардан дуа деп айтагъан зат. Шу дуагъа байлавлу бир нече эдеплерин, иншаллагь, эсгерейик. Къардашлар, дуа ибадатны мугьамайыдыр деп шолай гьадиси бар Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ай, аслусу деген зат. Дуа бусурманны савутудур. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир керен бир къазаватгъа барып гелеген заман айтгъан: «Шу Мадинаны ичинде оьзлени бир узрусу болуп, къазаватгъа чыгъып болмайлы къалгъан бир тайпа адамлар бар. Биз не ерге барсакъ да, не савутну къоллап биз давласакъ да, бир де шу бизин савутубуздан осал болмайлы, оьзлени савутун къоллап тургъан адамлар бар. Биз саялы дуа этип тургъан адамлар бар шунда», — деп айта. Ай, ону маънасы, шо бусурман адамны дуасы шо савутудур. Олай болгъанда, шону бир нече эдеплери бар. Шо эдеплеринден биринчилей, озокъда, гьар бир зат не болуп къалса да, биз нечакъы енгил гёрюп къойсакъ да ишни, шо ишге байлавлу дуа этмек, Аллагьу Таалагъа бакъмакъ, тилемек, ялбармакъ, Аллагьу Таалагъа шо ишни табушдурмакъ. Сонг да дуаны башлайгъан заман Аллагьгъа макътав берип, Пайхаммаргъа салават берип башламагъа сюннет бола. «الحمد لله» деп айтып, «الحمد لله رب العالمين» деп айтып, «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم» деп айтып, къайсын нечик салса да ярай о салаватны, шо салават салынып, Аллагьу Таалагъа макътав берилсе, шо таманлыкъ эте. Шо кепде дуаны битдиреген заманда да шоланы айтмагъа сюннет бола. Аллагьгъа макътав да берип, Пайхаммаргъа салават да салып битдирмеге сюннет бола. Сонг да дуа этеген заман, шу болурму экен, болмасмы экен, Аллагьу Таала къабул этерми экен, этмесми экен деп, шу бир чийсизлик этме ярамай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Сиз дуа этеген заман якъин кюйде юрегигизге салыгъыз, Аллагьу Таала сизин эшитежек, сизге жавап бережек», — деп айтып, шу юрек тутуп этигиз этегенде дуаны деп айта. Чийсизлик этмеге ярамай. Сонг да Аллагьу Таалагъа тилейгенде, лап уллуларына, лап асылларына, лап яхшы затны, лап оьр затны тилеме тарыкъ. Сен тилейсенг байгъа, сен тилейсенг чомартгъа. Сагъа берген булан гьеч пакъыр болуп къалмай, сагъа берген булан гьеч ону хазнасы аз болуп къалмайгъангъа тилейсенг. О саялы тилейген заман Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, женнетни тилейгенде Фирдавс женнетни тилегиз деп айта. Я шонда бир посагъасын эшик алдына женнетни магъа бир къош буса деп айтма тарыкъ тюгюл. Фирдавс женнетни, лап оьр болгъан даражаны женнетде тилегиз деп айта. О сагъа да, магъа да, бары да халкъгъа да, бары да жинлеге де, бары инсанлагъа да Фирдавс женнетни берген булан гьеч ону малындан кемийген зат ёкъ. Ону андан сонг сагъа, магъа къызгъанагъан ери де ёкъ. О саялы тилейген заман шолай зат тилеме тарыкъ, лап шу уллу, лап сен сюеген зат. Сонг да тилейгенде дюньядагъы затларын тилеп, сонг ахыратдагъы затларына къуршама герек бола. Адам бу дюнья булан битип къалмай яшаву. Бу дюньяда яшап, мунда чачып, андан сонг жыягъаны, савапны, яхшыны, яманны гёрегени оьзюню ахыратда бола. Олай болгъанда, шу дюньясындагъы ишлери болсун, охуву болсун, гьар бир заты болсун, савлугъу болсун, шулай затларын къурашдырсын деп айтып, Аллагьу Таалагъа тилеп, андан сонг ахыратны да унутма ярамай. Ахыратда да къабур азап болсун, къыямат гюнню къыйынлыкълары болсун, жагьаннемни оту болсун, Аллагьу Тааланы ачуву чыгъып къалмакъдан, шулай затлардан сакъла бизин деп айтып, Аллагьдан тилемек. Андан сонг да къабурну ниъматын бизге насип этсин деп айтып, къыямат гюн салкъынлыгъында Аллагьу Таала оьзю салкъынлыкъ берегенлер булан этсин бизин деп айтып, сонг да къыямат гюн Пайхаммарны шапаатын насип этсин деп, женнетни тилеп, Фирдавсланы тилеп женнетдеги, шулай ахыратны да, фалгьасил, унутмагъа ярамай. Сонг да гьали шу Рамазан айгъа байлавлу Къадир гече хас окъда этмеге сюннет болагъан дуа бар. Анабыз Айшат, радияллагьу ангьа, айтгъан Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Эгер де биз билип къалсакъ, палан гече шу Къадир гече экенин, шу гече не этсек яхшы?» — деп айтгъан. Шогъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир дуаны уьйретген: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني», — деп айтып. «Гьей Аллагь, сен гечеген Аллагьсан, гечме сюеген де Аллагьсан, геч менден», — деп айтып, шу дуаны уьйретген. «Шу дуаны этигиз», — деп айтып. Олай болгъанда, шу гечелер, Къадир гечени биз къаравуллагъан сонг, шону ёлда оьтюп, юрюп барамсакъ да, межитдемсек де, уьйдемсек де, ятагъанда, турагъанда,